Kasak zaldeñki ni jiaga naldakí nalgueñga zʉnake, aigaba alduna za izhuka nane. Aldunaki izhoshiñga izhuka nane. Guane nalgué, ai kagi ajauwashijiñki sai zegapanazháne, kaiga nasʉñ ekí izhowakualdixa, kágaba jizhéna gueni, aigaba nasʉñ ekí atse nusa ajazguapana, aigaba zaldaugi jana nauka nasʉñ kai izhogapana. Guane ne kaiga zʉnake nasʉñ sakí izhogataugakí. Kaiga nasʉñ ezuakuejañki, aigaba kagi shañgunda na akzeshi, jiñgunda na akzeshi, aigaba jiaka nusakunda na akzeshi, za izhukakue. Guatshak, kaiga kágubak zʉnake nasʉñ se kezhuka matú, jiaka nasʉñ numañ tumi za kezhuka. Kaiga mamakueja, jikueja, amañguá jiaga, kaiga sai zegakí ya, akí etse muldetua naldaksá naldá, akí etse muldetua shibaldama kualdaksá. Guatshak zʉnake sai zegakí, kaiga jiakakue, nikue jikua kanapana, kadzikua kanapana, jiñguapana. Akí zegatshakna nasʉñ sai tuakí, zaldaugi shane nanamakbeñga nasʉñ kaiga sha nasʉñ getse guapana nuka. Akí zegaiñjinina, kaiga nasʉñ kágubak zana, aketse nawinhi shibaldama, nama geni muldetua ziñ sha akze kaiga ajini kueñ, aigaba eketse alusak kunda nazak akzeshi izhuka kueñ. Kinakna nasʉñ akldék kama nujañ izhogakue, nasʉñ kalbalda zʉñte, zhijí zʉñte, jana nasʉñ kama naldakue zʉñgatsé, nasʉñja ki izhogakue zʉñgatsé.